جسٹس اعجاز، جسٹس منیب تے جسٹس مظاہر نے سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر نوں بحال کر دتا۔ اسلام آباد، سپریم کورٹ نے نگران حکومت دا حکم ختم کردے ہوئے سابق سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر دا تبادلہ روک دتا۔ جسٹس اعجاز الاحسن دی سربراہی چ تن رکنی بینچ نے کیس دی سماعت کیتی۔ جسٹس مظاہر علی نقوی تے جسٹس منیب اختر وی بینچ دا حصہ سن۔ سماعت شروع ہوئی تے جسٹس اعجاز الاحسن نے استفسار کیتا کہ چیف الیکشن کمشنر کتھے نیں؟ سیکرٹری ای سی پی نے جواب دتا کہ چیف الیکشن کمشنر دی طبیعت ناساز اے۔ پنجاب حکومت نے 23 جنوری نوں غلام محمود ڈوگر دے تبادلے دی زبانی درخواست کیتی سی۔ بینچ نے سی سی پی او لاہور دے تبادلے دا نوٹیفکیشن معطل کردے ہوئے معاملہ فل بینچ نوں بھیج دتا۔ عدالت دا کہنا اے کہ پنجاب وچ سی سی پی اوز تے آر پی اوز دے تبادلیاں دے متعلق کیس پہلے ہی پنج رکنی بینچ سن رہیا اے۔ انتخابات 90 دن چ ہونا نیں، الیکشن کمیشن کی کر رہیا اے؟ اسلام آباد، سپریم کورٹ نے سابق سی سی پی او لاہور دے ٹرانسفر دے کیس چ ریمارکس دتے کہ انتخابات نوں 90 دن چ ہونا اے تے ہر گزردے وقت دے نال 90 دن ختم ہو رہے نیں۔ الیکشن کمیشن آخر کی کر رہیا اے؟ الیکشن کمیشن دا واحد کم انتخابات کرانا اے تے اوہ ایس لئی وی مزید وقت منگ رہیا اے۔ سپریم کورٹ چ سابق سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر دی ٹرانسفر دے کیس دی سماعت ہوئی، جس دوران عدالت نے چیف الیکشن کمشنر دی طلبی دے متعلق استفسار کیتا۔ ایس تے سیکرٹری الیکشن کمیشن نے دسیا کہ چیف الیکشن کمشنر دی طبیعت ناساز اے۔ دوران سماعت جسٹس منیب اختر نے کہیا اے کہ چیف الیکشن کمشنر دے تقرر و تبادلے لئی رابطہ کس نے کیتا؟ الیکشن کمشنر الیکشن ایکٹ دی کس شق دے تحت خود ہی ایہہ حکم دے سکدے نیں کہ تقرر و تبادلے کر دو؟ عدالت نے کہیا اے کہ انتخابات نوں 90 دن چ ہونا اے۔ ہر گزردے وقت نال 90 دن ختم ہو رہے نیں۔ الیکشن کمیشن آخر کر کی رہیا اے؟ سماعت دے دوران سیکرٹری الیکشن کمیشن عمر حمید دی جانب توں بار بار بولن تے جسٹس منیب نے برہمی دا اظہار کردے ہوئے کہیا اے کہ گل کرن دے دوران مینوں ٹوکن دی مینوں جرات نہ کیتی جائے۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن نے کہیا اے کہ مینوں بنیادی قانون معلوم اے۔ ایس تے جسٹس اعجاز نے کہیا اے کہ بنیادی قانون پتہ ہوئے، تسی وکیل نئیں کہلاندے۔ عدالت نے کہیا اے کہ الیکشن کمیشن دا واحد کم انتخابات کرانا اے۔ 90 روز ختم ہون آلے نیں تے الیکشن کمیشن مزید وقت منگ رہیا اے۔ الیکشن کمیشن دا کم ہی شفاف الیکشن کرانا اے، ایس لئی وی وقت منگ رہیا اے۔ بعد ازاں عدالت نے 90 دناں چ انتخابات نہ کران دے خلاف درخواست تے سماعت دے انکار کر دتا تے سابق سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر دی ٹرانسفر دا کیس وی نمٹا دتا۔ چیف جسٹس سوموٹو لے کے آڈیو دا فرانزک کران۔ اسلام آباد، وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ دا کہنا سی کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال سوموٹو لے کے سابق وزیر اعلیٰ پرویز الٰہی دی آڈیو دا فرانزک کران۔ رانا ثناء اللہ نے کہیا اے، کجھ حقائق عدلیہ دی اک شخصیت دے متعلق نیں۔ آڈیو دے متعلق حقائق صرف چیف جسٹس پاکستان ہی شیئر کر سکدا اے۔ ایہناں نے کہیا اے کہ چیف جسٹس دی اجازت دے بغیر ایس تے ایکشن کرنا مناسب نئیں ہوئے گا۔ جن ججز دے متعلق سوال اٹھے نیں، ایہناں نوں ایس کیس وچ خود نئیں بیٹھنا چاہیدا۔ وزیر داخلہ دا کہنا سی کہ جج ارشد ملک دی ویڈیو دی تحقیقات ہو جاندیاں تے ایہہ نوبت نہ آندی۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے پریس کانفرنس وچ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الٰہی تے ایہناں دے وکلا دی آڈیو لیک جاری کیتی سی۔ پاکستان نیوکلیئر سائنس اور ٹیکنالوجی نوں بروئے کار لا رہیا اے۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی، ترقی و اصلاحات و خصوصی اقدامات احسن اقبال نے کہیا اے کہ پاکستان نیوکلیئر سائنسز اور ٹیکنالوجی نوں بروئے کار لا کے صاف توانائی، ماحولیات، صحت تے تعلیم جیسے اہم شعباں چ بہتری لا رہیا اے۔ موسمیاتی تبدیلیاں چ کمی تے جوہری توانائی دا کردار دے موضوع تے سیمینار خطاب کردیاں ہویاں ایہناں نے کہیا اے کہ پاکستان نے کینسر دی تشخیص تے علاج، بیماریاں توں پاک تے زیادہ پیداوار والی فصلاں دی تیاری تے خوراک دے تحفظ جیسے شعباں چ نیوکلیئر سائنس اور ٹیکنالوجی دے ذریعے اہم سنگ میل عبور کیتے نیں۔ وفاقی وزیر نے کہیا اے کہ جوہری توانائی دا ایس وقت ساڈے ملک دی توانائی چ مجموعی طور تے 8% حصہ اے۔ اسی کامیابی دے نال چھ جوہری پاور پلانٹس چلا رہے آں۔ اپنی توانائی دی کمی نوں مدنظر رکھدے ہوئے اسی مزید نیوکلیئر پاور پلانٹس دی تعمیر دے نال ایس صلاحیت نوں بتدریج بڑھان دی خواہاں آں۔ احسن اقبال نے کہیا اے کہ پاکستان نوں معیاری حفاظتی ریکارڈ تے ایٹمی بجلی گھر چلان دے واسطے وسیع تجربہ اے۔ آئی اے ای اے دے تعاون نال جوہری سائنس تے ٹیکنالوجی دی مہارت رکھدا اے۔ کاربن دا اخراج کرن آلے ممالک چ 198 نمبر تے ہون دے باوجود ساڈا شمار موسمیاتی تبدیلیاں ساریاں نالوں زیادہ متاثر ہون آلے ممالک چ ہوندا اے۔ ایہناں نے کہیا اے کہ پاکستان دنیا دا پنجواں سب توں زیادہ آبادی آلا ملک اے، لیکن عالمی گرین ہاؤس گیساں دے اخراج چ ایس دا حصہ انتہائی گھٹ اے۔ پاکستان سول نیوکلیئر سائنس تے ٹیکنالوجی دے میدان چ کامیابی دی راہ تے گامزن اے تے ایس دی معاونت نال ماحولیاتی، توانائی، صحت تے تعلیم جیسے دیگر اہم شعباں نوں بہتر بنایا جا رہیا اے۔ الیکشن کمیشن دے باہر احتجاج، عمران خان دی دہشت گردی دفعات حذف کرن دی درخواست۔ انسداد دہشت گردی دی عدالت چ الیکشن کمیشن دے باہر احتجاج کیس دی سماعت ہوئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے مقدمے دے دہشت گردی دے دفعات حذف کرن دی درخواست کیتی۔ الیکشن کمیشن دے باہر احتجاج، عمران خان دی دہشت گردی دفعات حذف کرن دی درخواست۔ اسلام آباد، الیکشن کمیشن دے باہر احتجاج کیس چ عمران خان نے دہشت گردی دی دفعات حذف کرن دی درخواست کر دتی۔ انسداد دہشت گردی دی عدالت چ الیکشن کمیشن دے باہر احتجاج کیس دی سماعت ہوئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے مقدمے چ دہشت گردی دی دفعات حذف کرن دی درخواست دتی سی۔ الیکشن کمیشن دے باہر احتجاج، عمران خان دی حاضری استثنا دی درخواست منظور۔ عمران خان دی جانب توں دائر درخواست چ موقف اختیار کیتا گیا اے کہ مقدمے دے واقعات نوں سامنے رکھدے ہوئے دہشت گردی دی دفعات مضحکہ خیز تے سپریم کورٹ دے ست رکنی بینچ دے فیصلے دی توہین اے۔ درخواست وچ مزید کہیا گیا اے کہ انسداد دہشت گردی دا قانون سیاسی مخالفین نوں دبانے تے سیاسی مفادات لئی استعمال ہو رہیا اے، جو تباہ کن اے۔ ایہناں حرباں توں حکومت دی دہشت گردی دے معاملے وچ غیر سنجیدگی دا اظہار وی ہوندا اے۔